Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Ӟечбуресь, Пушкин. Тон ма ужаськод отын? Ужасько. Тон монэ ӵышкод? Ӵышко, гажаса кариськы, пуксьы. А тон быгатӥськод-а? Конечно, Петя. Мон быгатӥсько качез шонер кутыны. Вероника, эн. Пуксьы, гажаса кариськы, вай сынало тонэ. Эн сюлмаськы. Возьма, возьма, Вероника, возьма. Возьма. Не, Вероника, эн. Гажаса кариськы, Петя, пуксьы. Мон кышкасько. Пуксьы, Петя, мар тон? Кышкасько. Успокойся, не, пуксьы, нормально. Вай сынало, шонертӥськы. Так, всё. Точно быгатӥськод? Точно, точно. Вот. А пилешке кельтӥд? Кыӵе стрижка тӥледлы лэсьтоно? Ай, чупчик, чупчик, ай, чупчик кучерявый. Эх, и дорозы вайса чупчик по ветру. Раньше чупчик я тебя любила, но а теперь забыть не могу. Пушкин, мар? Ух. Мон уг ӵышкиськы, мон передумал. Петя, возьма, кытчы кошкид тон? Петя! Тӥ малпады, али Вероника монэ ӵышкоз? О, пе, солэн киосыныз мынам йырам пӧрмоз причёска а-ля ыж. Но кин тодэ, оло, мон дышо ӵышкыны, луо вылӥ классъем зэмос парикмахер. Берытском кутсконаз. Туннэ мон дӥсяй нимысьтыз сыӵе дӥсь, со парикмахеръёслэн дӥсьсы, и мон туннэ дышетско парикмахерлэн ужезлы. Лиля, тон мынам туннэ дышетӥсе, дышеты монэ, мед мон луом зэмос вандылӥсь йырсиез парикмахер. Ну, нырысь ик мылкыдыд вань-а дышетскыны? Вань. Зол-а мылкыдыд? Ну, вань кадь, о, зол. Ну, соку тынад ваньмыз пӧрмоз. Мон тод возьмато, кыӵе парикмахерлэн инструментъёсыз вань. Нырысь ик со качы. Качыос луо пӧртэм. Таиз огшоры качы, лэсьтыны стрижкаосты, нылъёслы но, пиослы но. Маин пӧртэм луо, учкы ай качы шоры. Ну, солэн вань таӵе быжыз. Кызьы сое кутоно та качыез? Пӧлэз понӥськом та пасез, нимтэм чиньыдэ татчы и чельыдэ тӥни та быжаз и таӵе движениос лэсьтӥськом. Туж пичи гинэ качы. Мон адӟисько ини, кызьы мон Петырез ӵышкисько. Парикмахер. Кин со? Со адями, кин лэсьтэ причёскаос, кин ӵышке йырсиез. Ачиз кыл пӧрмемын немец кыллэсь, кудӥз берыктӥське парикъёс лэсьтӥсь мастер. Профессия вашкала. Туннэ нуналлы но парикмахертэк улыны уз быгаты одӥг адями. Та ӧнер ноку но уз пересьмы, котьку кулэ луоз асьмелы. Улон воштӥськемен куронъёс но воштӥсько. Воштӥсько парикмахерлэн ужан тӥрлыкъёсыз. Качы но одӥг гинэ уг кутӥськы. Сынан арбериос но пӧртэмесь. Ма веранэз, Лиля ачиз вералоз. Вань на филировочный качы нимаське, учкы ай, кыӵе солэн та палыз. Та йырсиез векчи каре. Быдэс уг ванды, шулач гинэ карса уг кушты, векчи каре. Со филировочный качы нимаське. Сын, расчёска ӟучамен, о. Сое пиослы ке йырсиез ӵышкиськод, кутӥськод тазьы. О, паллян кин, ну, если тон бур кин гожъяськиськод ке. Маин пиосмуртъёсты ӵышко асьмелэн ещё? А, машинкаен. Машинкаен, о. Мон тод возьмато табере машинка. Тани со машинка. Кызьы со кие пуксе? Пуксе тазьы. Ӝуатске татӥ. Тазьы зол возёно сое. Секыт. Секыт. Усиське йыр вылэ. Пӧртэм солэн насадкаосыз. Пӧртэм насадкаосыз, насадкаосыз милям тани татын. Ньыль насадка. Куинетӥ, куатетӥ, шуи самой бӧрысь, сэре укмысэтӥ но 12-тӥ самой бадӟым насадкаез. Вакчигес ке йырси кельтоно, кутоно куинетӥзэ, самой пичизэ. Кузьгес ке, кутоно 12-тӥзэ. Сыӵе движениос, увидь. Плавноесь луыны кулэ пиосын. Ну, кулэ. Мон улонам ӵышки ыжез гинэ. Адямиез ноку но ӵышкеме ӧй вал. Со сыӵе ик, ог кызьы ыжез, наверно, ӵышконо вал. Ну, татын точногес луыны кулэ. Йырси ӵышкыны капчи уж ӧвӧл. Солы одӥг нунал куспын уд дышы. Нимысьтыз мылкыд карисьёс парикмахеръёслы сӥзем курсъёсы ветло. Дышетско качез шонер кутыны, ужаны, буяны, пӧртэм причёскаос лэсьтыны. Минимальный курс обучения у нас где-то 3,5 месяца. За этот промежуток времени мы даём базовые знания. Как раз учащиеся начинают понимать в профессии, это по душе им эта профессия или всё-таки сложно им будет работать по этой профессии. Получают базовые знания, это по стрижкам, по окрашиванию, по укладкам, по завивкам. Ну и потом постепенно приходит уже к оформлению причёсок. Нош та нылъёс дышетско ужаны мылкыд карись адямиос вылын. Эн кышкалэ соос йырсидэс шонертэм вандозы шуыса. Со понна ик вӧзазы котьку но зэмос ӧнерчиос сыло. Валэкто, янгышъёссэс тупато. Мынэсьтым но янгышъёсме тупатыны юрттоз Лиля. Мынам черодэ пуксьыны парикмахерлэн пукон сьӧраз. Возьмато али, кызьы ужало филировочный качыос. Яра. Пуксьы. Нырысь ик тон тодыны кулэ, клиентэз лыктӥз, пуксьытӥськод, таӵе тани лента кутӥськод, но тазьы чыртаз понӥськод, малы со кулэ, кызьы малпаськод? Йырси медаз чыртые. Медаз пыры шуыса. Пыры шуыса. Кызьы ӵышкиськом туннэ? Ну, кылсярысь, басьтоно улзэ. Прядка кутӥськом. Выльзэ и со прядкаез, кудзэ ӵышким ни, мед адӟом контрольный линиязэ шуыса. Кызьы ке Вовчиклэн пурысьтамын. Ну, тань, Вероника. Капчи луиз сыӵе. Сынаны но, сынаны но. Кончикъёссэ бырйид, и сынаны но капчи. Ну, мон али учки, валай кадь. Малпасько, табере мынам но черодэ шуыса. Чышкыны кинэ ке. Вераны кулэ, туннэ нуналлы нылъёс сяна асьсэды туж чакласа возё пиос но. Парикмахер со психолог но шуыны луоз, сюлэмъёсты йӧнатӥсь. Салонъёсы причёскаос лэсьтыны гинэ уг мыно, озьы ик маникюр, педикюр лэсьто. Со сяна шутэтско но. Брешь? Ми пуксьыны куриськом. Так. Ещё кызьы тӥни чышконо. Кӧня ке пумъёссэ басьтоно. Может, тӥни кыӵе ке но креативной стрижка лэсьтоно, кылсярысь, буяны лызо-вожо йырсидэ. Именно сыре бурдоз лэзьни. Нырысетӥ клиент мон киын. Йырсизэ гинэ кырыж-мерыж медам чышкы. Ма со понна вӧзам Лиля сылэ, янгыш лэсьтыны уз лэзьы. Я, Люба, чида. Нош али ми Любаез филировать каром йырсизэ. Со азьпалан, Вероника, учконо, асьмеос шонер-а чышкимы, ма, о, ведь тӥни таӵе тани. Учкиськом, шонер ведь? Шонер. И таиз тоже тани. Любалы кельше. Вань прядкаосы. Молодец, Вероника. Табере филировочный качыосын ужаськом. Одӥг. Кык. Куинь. Табере сына отысь вань. Йырси. Учкы, йырси. Тани пӧрмиз кадь тынад стрижкаед. Ойёссэ ми басьтӥм. Йырсиез мукет сямен адскыны кутскиз. И йырсиед сразу тани чебер. Мар шуысал? Тон мынам личной постоянный клиентэ луод, я? Я. Тани чёлкаед будӥз ке, лыктом сарафировать карыны лыкты. Всё, туж бадӟым тау. Тани мынам нырысетӥ стрижкае пӧрмиз, эшъёс. Малпасько, удалтӥз, и возьмасько Пушкинэз, ку со мон доры лыктоз. Кёрлинглы юнме ӧй дышетскы, соин ик огдышем сямен. Ой, утялтом йырсиез. Йырси утялтэмын, табере дыр вуиз возьманы тужгес тунсыко адямиез, кудзэ мон туннэ чышко, со Пушкин Петя. Ӟечбуресь, Пушкин. Тон ма ужаськод татын? Ужасько. Тон монэ чышкод? Чышко, Ганя, кариськы, пукси. А тон али быгатӥськод-а? Конечно, Петя. Мон быгатӥсько качез шонер кутыны. Пукси, Ганя, кариськы, вай синало тонэ. Эн сюлмаськы. Возьма, возьма, Вероника, возьма. Не, Вероника, не. Ганя, кариськы, Петя, пукси. Пукси, Петя, мар тон? Успокойся, не, пукси нормально. Вай синало, шонертӥськы. Так, всё. Точно быгатӥськод? Точно, точно. Вот. А пилеш кин кельтӥз? Кыӵе стрижка тӥледлы лэсьтоно? Тодӥськод-а мар? Мон уг чышкиськы, мон передумал. Петя, возьма! Кытчы кошкид тон? Петя! Пушкин эш нокытчы уз пегӟы. Туннэ мынам киосы солэсь кельыт йырсизэ вандылозы. Шутэтскы? Точно быгатод? Точно, всё нормально. А кин быгатэ, Вероника? О, ещё раз там. Так, Петыр. Йырсиед тынад буямтэ, аслад буёлэд, о, со туж умой, татчыгес кариськы. Туж тынад пумъёсыд уродгес. Видишь, соос электризуется. Туж со туалтэ. Шапка улын. Кыӵе ке но маскаос лэсьтӥськод-а? Уг. Малы? Мон мылам ара. Тыр. Кызьы тонэ постригать? Креативно? Креативно. Нормально мыным чышкыны кулэ, нормально. Ну, мыным кулэ. Мон быгатӥсько креативно. Урдэсысьтыз басьтыны, и чуть-чуть йылысьтыз, и берысьтыз. Петыр али уг тоды ни, мар сое вите. Молодик пол но пияшъёсты ик чышкы, со нырысетӥез. Ещё марзэ. Не, ну, смотри, тазьы ветлыны кулэ, мар-а? Петя, расслабься. Малпаськы умоез сярысь, нылъёс сярысь. Пилеш гинэ эн кельты, я, монэ. Ну, всё, Петя. Таре учкы астэ синучкон пыр. Мукет парикмахерское ветлытэк уз луы, дыр. Ну, мон малпасько, что нырысьсэ чышки мон тонэ, Петя, и учкелэ, кыӵе чебер Петырмы луиз, кыӵе солы кельше, туж креативной, модной стрижка, кудӥз нимаське Пушкин азьлань. Кельыт йырсиё пияш. Вау, стайл. Лыктэ мон доры, мон но тӥледыз чышко, эшъёс. А мон всё ж таки мукет парикмахерское пырало. Малы ке шуоно, малы лэсьтӥз Вероника? Мар, нормально чышкемын, да? Какой нормально? Мар-а, нормально, мар-а, так себе кыӵе ке чышкемын. Туж умой. Честно, умойгес чышкемын даже. Пӧрмиз-а, ӧз-а уже, учке асьтэос. Нош зэмос профессионал луыны трос но трос ужано. Татын, спортын кадь, ваньзэ пыр-поч лэсьтыны быгатоно, киез котькуд нунал вӧлятоно. Нош малпады ке тӥ парикмахер луыны, азьлань бадӟым дунъет тӥ понна луоз, куке тӥледлы шуозы: «Тау бадӟым, тӥ зэмос профессионал».